को निकली जो सासू सुहागिन, परछन को निकली जो सासू सुहागिन, परछेला हो बन्नो धीरे धीरे, परछेला हो बन्नो धीरे धीरे। होए चाहे जौन, बड़कनू शादी बहुत दिन पे की, लेकिन मेहरारू बहुत सुंदर पाइन, बहुत खूबसूरत। हाँ जिज्जी, ई तो बतिया मानही क पड़ी, बहुते सुंदर ही। हाँ, अरे तो हमार पतोह लाखों में हीरा है, लाखों में। हाँ, चलो हमरे पतोह के अंदर लेके चलो, चलो। बताओ भला, सासू माँ से कहेन अपने कि गैस वैस कुल निकाल दियो। आखिर में अम्मा हमार दिहे बाटे गैस, वॉशिंग मशीन, फ्रिज, कूलर कुल दिहे बाटे। अब अम्मा से कहेन अपने कि गैस निकाल दियो, कहिन नाहीं हमरे चूल्हे पे खाना बनत है, चूल्हे पे जाके बनाओ। अब बताओ, चूल्हे पे बनावे का आदत ही नाही है। ये अम्मा, अपने याद कर रहे हैं, फोनो आई गए। हेलो, हाँ अम्मा, नमस्ते। और अम्मा, और हाल चाल ठीक बा? नमस्ते बहिनी, खुश रहा, खुश रहा, जिया नीके रहा। भगवान दूधो नहाव पूतो फलो, भगवान लड़के बच्चे जल्दी दे दे, गोद भर जाए। अरे अम्मा, अबहिन एक्के दिन भए बा बियाह भए, तुरंते आशीर्वाद देवे के चालू कइ दिहु। और बताओ, का हाल चाल बाटे? ठीक बा बहिनी, इहे जब से तू गए हो घर बहुत सून सून लागत है, काटे दौड़त है, मन नाई लागत है। ये अम्मा, मन हमरहू नाई लागत है, लेकिन अब जौन है रीत रिवाज है कि बिटिया के नैहरे कितना दिन रख सकत हिन। हाँ, और अम्मा, तोहार तबियत ठीक बा? हाँ बच्ची, कौनो ठीक है बा। का बा, तुहें कौनो चीज के वहाँ दिक्कत सासत नाई बा ना? नहीं अम्मा, कौनो चीज के दिक्कत नाई है, बहुत अच्छा परिवार है, बहुत अच्छा घर है यहाँ। बताओ भला भई, अबहिन एक दिन भए बियाहे कइ, तुरंतइ फोने पे चिपके क शुरू कइ देहीं। हाँ, केसे बतियावत हू इतना? अरे, अरे सासू अम्मा, हमार मम्मी होइ। चलो ठीक है अम्मा ना, तुहसे बाद में बतियाबे, हाँ? कौनो बात होई गे का बहिनी? नहीं अम्मा, कौनो बात नाही है, रखा, फिर बाद में बतुआब। बताओ, अबहिन एक दिन भए बियाहे का, कौन अइसन कमी होइ गए कि रात भर, दिन भर महतारी से चिपकी रहत हू, हैं? जब देखी तो तब फोनवा आवत है, ये तोहार संस्कार होइ, ये संस्कार दइगा बाटे कि ससुरारी में जाओ, काम में व्यस्त होइ जाओ कि हरदम फोनवा पे बतियाओ। अरे सासू अम्मा, एमे संस्कार का कौन बात है? अब महतारी हो फोन करी, बतुआई लिहन। अइसन है, जबान हमसे कम लड़ाई हुआ, और जल्दी से 5 मिनट में खाना बनाई के ले आओ, और दाल चावल नहीं बनी, खाली नेनुआ और रोटी बनी। सासू अम्मा, जानत ना रहन, दाल उ चढ़ाई दिहन है। अइसन है, अब गलती कइलू कइलू, बिना पूछे, अब हमसे परमिशन लिए खाना ना बनाऊ, पहिले हमसे परमिशन लइके तब खाना बनाऊ। अच्छा, अच्छा, ठीक है सासू अम्मा। देखो भैया, बहिनी, दीदी लोगन, बताओ, शादी के बाद अपने महतारी से केउ नाई बतुआ सकत? अगर महतारी से बतुआई लिहन तो काहे में संस्कार कई। ई सासू अम्मा तो अजीबे लागत ही। आ ई का, बिना परमिशन के खाना ना बनाओ? जौन हमार मन कही हम नहीं बनाइ खाइ सके। ससुरारे आपन नहीं, हमार घर नहीं हो। देखो दादा कैसन, इन्हें देख के तो लागत है टेढ़े ही। देखो जीवन कैसे व्यतीत होत है। सासू अम्मा, लो खाना खाइ लो, खिचड़ी तैयार होइ गई। ये 12 बजवा तू खाना लेके आई हू, ये टाइम हो? जब दिन रात बतवाइबू फोने पे तो टाइम कहाँ मिली? सासू अम्मा, अबहिन 10 बजत है। बकवास ना करो, लाओ खाना। अम्मा कहित है ना कि फ्रिज व्रिज निकाल देउ, जो है ठंडा पानी पिए के मिले, और कुल मिक्सर उक्सर निकाल देउ, हाथे से मसाला पीसे पड़त है, गैस चूल्हा निकाल देउ, कुल सेट होइ जाए, चूल्हे पे खाना नाहीं बनाए मिलत अम्मा। अइसन है, हमरे लोग फ्रिज का पानी नाहीं पिए रहन। हाँ, ना मसाला मिक्सर से पीसे रहन, सिलबट्टा से पीसे रहन, और खाना चूल्हे पे बनावत रहन, वैसे तुहुक बनावे के है। अरे अम्मा, आप लोग के राज में बहुत कुछ नहीं होत रहा है, तो अब जमाना बहुत बदल गया है। आ चली जाओ हमरे नजर के सामने से, हमार जवाब कम दिया करो, और नाई तो हमार गुस्सा अबहिन देखे नाही हो, जब गुस्सा फूटी तो हम नाही पहचानत कि बेटवा पतोह कि बिटिया होइ का होइ। अरे का होई गई अम्मा, काहे चिल्लात हो? अइसन है, अपने मेहरिया के लै जाके समझाय लेव कि हमार जवाब कम देतनी, और नाई तो बहुत बुरा होइ जाए, लटर लटर हमार जवाब देत है। हाँ, और कह दो घर में जैसे काम होत रहा वैसे होई, मॉडर्न ना होइ जाए। कहो मोटका, काहे दिमाग खराब करत हू? हाँ, जौन जैसे अम्मा कहत ही वैसे करो चुपचाप। अम्मा कहे जहर खाई लो तो जहरवो खाई ली? हाँ, जब अम्मा कहे तो खाई लियो। जाई तो तुमसे बतुआवे लायक नाहीं है। ना निकालो गैस चूल्हा, ना निकालो वॉशिंग मशीन, ना निकालो फ्रिज, कउनो बात नाहीं है। लेकिन अगर नहीं करबो तो हम इतना मेहनत नाहीं कर पाई। अरे अम्मा, अबहिन बियाह के चारे पाँच महीना तो भा है, धीरे धीरे सुधर जाई, आदत पड़ जाई। वही भलाई है, कहि देउ घर के मालिक हम होई, जैसे हम कहब वइसे होई। ठीक है अम्मा, ठीक है। दुश्मन न करे दोस्त ने वो काम किया है, उम्र भर का गम हमें इनाम दिया है, इनाम दिया है। तूफान में हमको छोड़ के साहिल पे आ गए, साहिल पे आ गए। ना खुदा का कोई हमें नाम दिया है, उम्र भर का गम हमें इनाम दिया है, इनाम दिया है। दुश्मन न करे दोस्त ने वो काम किया है, उम्र भर का गम हमें इनाम दिया है, इनाम दिया है। अरे ये मोटका, काहे मुँह फुलाए के बैठी है? हैं? हलो, हई साग सब्जी जाए काटो, काम करो। मुँह न फुलाए के बैठी तो आ का करी, हैं? का करी? हमार बियाह कइ के जिंदगी नाश होइ है। अगर जाने होइत तो दहिजरा पूत तोसे बियाह ना किहे होइत हम। हाँ। ऐसा है, हमसे बकवास ना करा। हाँ, हरदम बुरइया करबू, हरदम बुरइया करबू हमरे घर कइ। जइसे लागत है, यहाँ नाई वहाँ बेड़ा पार होइ जात है तहार। घरवा नाई बेड़ा पार होत है, यहीं होत है ना? अरे निकाल दो घरा से, कौन जरूरी बा रखो घरा में? ई बताओ, का लाए हो सब्जी भाजी में? का आए बा? जौन अम्मा कही है उहे आए बा। अरे नास भए, कब्बो जिंदगी में अपनहूँ मन कइ लाए हो कौनो चीज? बताओ, खाली तोहरे इहाँ नेनुआ तरोई बनत है, खिचड़ी बनत है, एकरे अलावा और खाना नाई बनत। का हमरे सबका मन नाई होत है कि हमरे सब खाई मेर मेर, हाँ? और हम प्रेग्नेंट ही, और हमार बहुत उल्टा सीधा कुल चीज खाए मन करता, चटर पटर वाली चीज। अरे सही मोटका, हम पापा बने वाला है? कही, पहिले काहे नाई बतायू? लेकिन कुछ चटर पटर नाई खिया सकी जब तक अम्मा नाई कहिहैं। अम्मा से पहिले बताइब तबे। अम्मा से पूछ के अपने लड़िका को पैदा करत हो, हाँ? कि जब तक वह इजाजत ना दिए रही, लड़िका को ना पैदा करबो? तू हर चीजिए गलत समझा। तू, तोरे मुँहे लागब बेकार है। हम जाइत है, माई से बताइत है। जब देखो तब फोन लगा रही काने के लगे। हाँ, कौनो चीज समय से नाई होई, कौनो चीज समय से। अरे अम्मा, कुछ जानिउ है? तू दादी बने वाली हो। चलो, बहुत खुशी का बात है कि हम दादी बने वाली है। हाँ। तो कहत रहेन अम्मा कि मोटकी का कुछ चटर पटर खाए के मन कहत रहा है। ऐसा रहे, का चटर पटर खाए के मन कहत रहा? उल्टा सीधा बाजारू सामान नाई खइहे कुछ, वही घर के शुद्ध देसी घी के वही खिचड़ी खाए और नेनुआ के सब्जी, हरी सब्जी हो, इहे खाए और यही से बच्चा ठीक ठाक रही, अपनो ठीक ठाक रही। हाँ, हमार इहे फैसला है। ठीक है अम्मा, जौन तू कहबू उहै होई। के तो फोन आई, ये देखी तो, वही तो अम्मा होला, हैंड फ्री कइ के बतुआए ले। अरे हाँ अम्मा, नमस्ते। खुश रहा बहनी, खुश रहा। का हाल चाल बाटे? आ पेट में के हमार नाती या नतनी कैसे बाटे, ठीक ठाक? हाँ अम्मा, कुल ठीक ठाक बाटे, लेकिन जब से हमार सतवा महीना, अठवा महीना चलत बाटे, तब से हम जाना बहुत दिक्कत सहत ही, हम काम वाम नाई कर पावत ही अम्मा, हमें बहुत दिक्कत होत है। अरे बहनी, परेशान ना हो, सबके होत है, इसे तोरही नाई। हाँ, सब पे बाटे, उ जे लड़के त जन्म होत है। हाँ, जब देखा तहाँ कान लाग रहत है, कान लाग रहत है। हाँ, हरदम महतारी से बतिएबू, हरदम। और ई कउनो अच्छा संस्कार नाई हो, जानू कि नाई? ये अम्मा, हमार जब से सतवा आठवा महीना लाग बा, बहुत परेशान ही। केहू के मंगा ले अम्मा, केहू के खाना वाना बनवैया होइ जाए, हम काम नाई कर पावत ही। चलो ठीक है बहनी, तोरे सास पतोह बतुआ, हम बाद में बतुवाब, हाँ? ठीक बा अम्मा, नमस्ते। ऐसे ना, हमरो सबके पेटे में जब आवत रहा लड़िका, हमरो लोग करत रहन, तो का कमवे छोड़ देत रहन का? अपना करा, हम केहू के नाई बलाई पाई। हाँ बहिन, तहार अगले महीने में डिलीवरी बा। हाँ, करा बहिन, जौन कर पावत हो, तो बढ़िया नॉर्मल होई जाई। हम जाइत है और खाना में खिचड़ी बना डारू। बताओ भला, भाई बहिन, दीदी बहिनी, केहू यह समय में ऐसे खाए पावत है? हाँ, नेनुआ रोटी खाली बनवइहैं और खिचड़ी बनवइहैं, बस। ये केहू खाना खाए पावत है कि चटर पटर खाए के मन कहत है? हाँ, इनके घरे आइ के हमार नसीब फूट गए। हे, जानत हो, आज हमरे बहुत दर्द होत है, लागत है कि लड़िका के होएक समय आइ गे, डिलीवरी के। ले जा, हमें हॉस्पिटल ले चलो। अम्मा से नाई कहे है? अम्मा से कहेन है हो, कहा थी इसे घर ही होइ जाई। हमें नाई लागत घर ही होइ जाई, बहुत बहुत ज्यादा दर्द है, लागत है प्राण निकल जाई। हमें हॉस्पिटल लइके चलो जल्दी से। अच्छा रुक, चलत है, चलत है, जल्दी से चलत है, चल। सामान वामान चल पैक करते, चल हॉस्पिटल जल्दी से चल। हाँ ठीक है, चलो हो, लागत है कि हो जाए, आ जाए। डॉक्टर साहब, डॉक्टर साहब, घबराए के बात नहीं है? नहीं, घबराने की बात कोई नहीं है, अच्छे से डिलीवरी हो जाएगी, लेकिन ऑपरेशन करना पड़ेगा क्योंकि बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग हो गया है, पानी गिर गया है। आपको और पहले लाना था। ये कहिए सही समय पे ले आए हैं, नहीं तो जच्चा बच्चा दोनों खतरे में रहते। और एक बात जान लीजिए, वो पहले का जमाना गया है कि घर पे हो जाएगा। आप लोग डिलीवरी केस में कोई लापरवाही नहीं करिए, क्योंकि आजकल बच्चा बहुत सौभाग्य से होता है और किसी तरीके से बच्चा हाथ में आ जाए, यही बहुत बड़ी बात है। हाँ डॉक्टर साहब, अब ऐसन गलती ना होई। चलो ठीक है, सब बढ़िया होगा, परेशान मत हो। हेलो, हाँ अम्मा, हाँ हाँ, वो डॉक्टर कहेन ऑपरेशन करे के पड़ी। हाँ, बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग होइ गया है। हाँ हाँ हाँ, आ जाओ ये हॉस्पिटल में ही। हाँ हाँ, आओ। का भए सुखे, काहे इतना उदास हो? अरे अम्मा, कब का ले गई है ऑपरेशन करे का, अभी कौनो खबर नाई मिला कि का भए, मोटका सही है कि नाई, लड़का भए का भए, कुछ खबर नाई मिला, अभी जीव घबरात है बहुत। अब कुछ नाई जीव घबरात है, कुल अच्छे अच्छे से हो जाई, ठीक है ठीक है से। हाँ, यही नाते कहत रहन काम धंधा करें सही से, बैठी ना रह, नहीं तो ऑपरेशन करवावे क पड़ी, आखिर में इहे भए। देखो भला, ई है हमार मेहरारू एतना काम करत रही है, नटई से ऊपर तक कमवे करत रही गए 9 महीना तक। अब अम्मा तब्बो गलत कहत ही कि कमवे नाई करत रही है। अरे, संजोग होत है, नॉर्मल चाहे ऑपरेशन, लड़कवा तो सही सलामत होइ जाए। भगवान के लाख लाख शुक्र है, लागत है ऑपरेशन कामयाब होइ गए, हमरे होइ गए लड़का चाहे लड़की। अरे सुखे, सुनेउ है, और लागत है कि होइ गए हमरे नाती नतिनिया कुछ। हाँ, हमरे तो नतिये भए हमरे। हाँ, हम दादी बन गएन। अरे अम्मा, चाहे नतनी चाहे नाती, दोनों में से चाहे जोनो होइ जाए। हाँ। मैं तो नतिये चाही। अरे सुनिए, और आप पापा बन गए, आपको लड़की हुई है, आपके घर पे लक्ष्मी जी का आगमन हुआ है। अरे देख अम्मा, देख लड़की कितनी सुंदर हमार है, हम बाप बन गएन। हाँ भैया, बहुत सुंदर है, जैसे चाँद के टुकड़ा। अरे, हमको भी कुछ इनाम देंगे? आपके घर लक्ष्मी आई है। काहे ना इनाम देंगे? बिल्कुल देंगे, बिल्कुल। लीजिए नर्स, आपका इनाम। आप जैसा हम पहली बार देखे इंसान कि लड़की होने पे आप इतना पैसा लुटाए हैं। लड़की हो चाहे लड़का, हमारे घर में ही तो आई है, लक्ष्मी का आगमन हुआ है। जाइए, हॉस्पिटल में पूरा बाँट दीजिएगा, मिठाई खा लीजिएगा। ऐसन है, बिटिया भइ है, अब पैसा जोड़ा बटोरो। हाँ, इतना इतना पैसा लुटावत चला था। हाँ, कमात है तो एकर मतलब कुल लुटाई देबा का लड़की के पीछे? जा अम्मा, तहार ई भेदभाव वाला भावना नाई सुधरी। चलो घरे, अउ मोटका के डिस्चार्ज करा के ले चली। ठीक है, हम चली थे, तुम लोग आओ। अम्मा, ऐसन है कि बहिनी हमार होइ गए 4-5 महीना का, और कपड़ा उपड़ा धोने में बहुत सासत होइ गया है, बहुत नरक होइ जात है। ना हो तो वॉशिंग मशीन निकाल दो अम्मा। ऐसन है, हमरे लोग कैसे धोवत रहन है? जाई हाथे से धो, और वॉशिंग मशीन वशीन नाई निकरी। हाँ, और एक ठे नतनी में बड़ा ऊ होई गए है, और जल्दी से 6 महीना होई गए बिटिया, और जल्दी से नंबर लगाए देउ, एक ठो बेटउवो होइ जाए। हाँ, बिटिया घर के वंश नाई आगे बढ़ौती, यही नाते एक ठे बेटउवो होइ जाए, जरूरी बा। अइसन है अम्मा कि जब हमार मन कही तब पैदा करब। खाली लड़िकन पैदा करब, बाबा ही नाई बाटे, उनका भविष्य देव भी ऊ है ना कि हम भविष्य दैली, पाल पोस ली कि पैदा करे गुण है। हमरे लिए जैसा लड़का वैसा लड़की। नाई मोटका, ये अम्मा तो सहिए कहत ही कि एक ठो लड़का और पैदा कर लियो। एक ठो लड़का पैदा कइ लो, ही लागे पैदा कइ लो, आसान बाटे का? एक लड़का में झेल गए है, 9 महीना में नौ करम होइ गए है, तो यही के नाते अब जब हमार मन कही तब पैदा करब, चाहे केहू के अच्छा लगे चाहे बुरा। इहे तहार संस्कार हुए, ऐसे बोलबू? हरदम तोहरे महतारी मिलत है ना मंत्र, हरदम फोन आवा करत है, तो सिखबे करबू। देख लियो अम्मा, बहुत चुप रहन, अब नाई चुप रहब। एमे संस्कार के नाई कउनो बाटे। हाँ, और बिटिया है ना, यही नाते बिटिया के दर्द समझतू नाई। अब हमार महतारी हो, बतियइहें नाई का? अपने बेटवा से ना बतियाओ तब जानी। अपने बेटवा तो हरदम लगाए रहबू सुखे, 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 दूसरे बिटिया बिटिया नाई हुए। हम जाई थे, जौन हमें कहे के रहे, वो हम कह दिहन बस। अब वॉशिंग मशीन वशीन कुछ ना निकली, जाओ हाथे से सफाओ। का छिड़कुआ के पापा, एकदम हदे होई गए है। बताओ, एक ठो बिटिया हमरे होई गए है। अब तो अपन फैसला अपने लियो। जब तक पेटे में हमरे रहा है लड़िका, तब तक हमें खाए बिना तरसवाए दी, खिचड़ी और नेनुआ खिया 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 के। आज तक जब से शादी होई गए, तब से अपने मन के जिंदगी नाई जियन। अपन फैसला अपने लेवे लागो। और रही बात बिटिया बेटवा के, तो बिटिया बाटे, हम बहुत संतुष्ट है, अभी नाई पैदा करब। हाँ, जब हमार वो इच्छा कही, जब हमार व्यवस्था होई, तब पैदा करब। काहे से एक ठो बिटिया पैदा करब, हम एकदम झेल गए ही। यही नाते हमरे लिए बिटिया बेटवा एक समान है, जितना दर्द बेटवा में, उतना बिटिया में। और अम्मा कहे तो जब हमार मन कही तब पैदा करब। एक चीज तो हमहू देख लिहन मोटका कि अम्मा अब आपन राय थोपत ही खाली। हाँ, और जौन मन कही तौन खियइहे पियइहे ना, ई तो गलत है। हमहू एकदम अम्मा से परेशान होइ गए हई। अब महतारी हो, कुछ कह नाई पावत ही, लेकिन बहुत ज्यादा परेशान होइ गए हई। वहाँ तोर ऑपरेशन होत रहा तो कहत ही, "अरे काम धंधा ना करिहे, बैठिहे तो लड़िका कैसे वैसे होई नॉर्मल।" तो अम्मा के कुल गलत आदत है, लेकिन हम कुछ कह नाई पाइत। बड़ी हूँ, महतारी हूँ, ई कुल उनके गलत आदत हो। अब यह है, जौने दिन सर से पानी ऊपर होइ जाए, वह दिन जवाब दिए के पड़ी। हैं, मने बताओ, आपन फैसला अपने न ले पाओ। हमहू अपने बिटिया से बहुत संतुष्ट है। अब अभी नाई हम बेटवा पैदा करब। कुल हमसे काहे कहा था? जाए कहा उन्हीं से। आज तक आपन फैसला लिहा है कब्बो? सही बात है, हमें शुरुए से आपन फैसला लेवे क रहा है, इतनो नाई बात माने के रहा है। हम भुलाए गए रहन, हमरो मेहरारू लड़िका होई। लेकिन अब नाई, अब अम्मा से कहब कि ऐस नाई होई। अभी तक हम चाहे नून, रोटी, चटनी, खिचड़ी और नेनुआ चाहे जौन खाई लेन, हमार बिटिया एक ठो होई गए बा, जौन जिंदगी हम जियन, ओका हम जिंदगी नाई जिए देबे। हे भैया सुखे, हमें माफ कइ दियो। हम बहुत ज्यादा पता नहीं कहाँ से अपने आप में अभिमान ले आ रहे हैं, और अभिमान लाइब गलत है। हमें पता नहीं कहाँ से हो गया, हम खाली अपने बारे में सोचत रहन। हमें माफ कइ दियो हमार भैया, माफ कइ दियो। अगर अम्मा असल में केहू के माफी मांगो तो उ मोटका से मांगो, काहे से मोटका के साथे तू बहुत अत्याचार किहे हो। बेचारी दहेज में वॉशिंग मशीन, कूलर, फ्रिज कुल लइके आइस, गैस चूल्हा, तू आज तक कुछ निकारू ना। आखिर में उ का होई समनवा? अगर यूज होत तो वही के आराम होत। अब बिटिया होई के बा एक ठू, हाथे से नाई धोए मिलत, ओकर ऑपरेशन भय बाटे, मशीन निकार उठी तो उ धोई मशीन। आज तक लड़के पेटे में रहथिन, जौन जेकर मन कहत है खात पियथिन, तू खाए ना दिहू, उहे नेनुआ और खिचड़ी खाली उ बेचारी खाइस। ओकरे बाद हॉस्पिटल में बरबरात हो, कोई बैठी रहत रही तो ऑपरेशन नाई होइ, जे सुनी ते काव कही, बताओ? हमें माफ कइ देउ मोटका, हमसे बहुत बड़ी गलती होइ गए। तुहे आज तक हम खाली पतोहिए मानेन, बिटिया अपन नाई मानेन। अगर बिटिया माने होई तो ऐस गलती नाई होते। हाँ, तुहसे बहुत बेदर्दी खान काम करवाएन, तहर मन नाई समझेन, जबकि हम महतारी रहन। एकरे लिए हमें माफ कइ देउ, अब ऐस गलती नाई होई। हम अपन बेटवा पतोह का ई नाई सोचत रहन कि सुमत रहे, प्यार रहे, आगे बढ़ी परिवार। हम अपन मर्जी थोपत रहन, तो हमसे बहुत बड़ी गलती होइ गया। अब हमार बेटवा हमारे बारे में इतना सोचत है कि आज तक हमसे कुछ कह नहीं पाइस, जबान नहीं लड़ा पाइस। माफ कर दो हमें मोटका। या अम्मा, हम छोट है, का माफ करी? हमसे ना माफी मांगो, लेकिन आज के बाद सब खुशी मन से रहो। ई नाई कि हाँ, हम सास है तो इनसे जौन मन कही हमार, उहे खइहें, उहे पीहें, उहे करिहें। हमरहू इच्छा, हमरहू मन है अम्मा। देखियो भाई बहन, अनजाने में ही हमसे कितना बड़ी गलती होइ गए, तो जौन हम गलती किहेन, वो आप लोग माता बहन ऐस गलती कब्बो न करिहें। हमार वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कमेंट जरूर करिहें और सब्सक्राइब करे बिल्कुल न भूलिहें। तो भाई बहन, हमार वीडियो कैसे अच्छा लगा, कमेंट में बताओ, और सब्सक्राइब जे न किए हुए तो सब्सक्राइब करे बिल्कुल न भुलाओ। हमरे चैनल के नाम सोशल क्लब है। और भाई बहन, हाथ जोड़ के निवेदन है, हमरे चैनल के आगे बढ़ावें और हमार वीडियो देखे के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।